So guys, we are moving out from hotel right now. Etia check out kuri loise. Good morning guys, good morning. We are moving out from hotel right now. Kolkata te moi ekta notun learn kura ki ase koile to, dukan khan hobi ki ki hobi 11 bishi te khole. Morning phale na khole de, bishi bhag na shopping jaga na. Etu ki ase na jane. Yate thaka manu khan he janibo. Etia taxi te jai ase na. ड्राइवर साहब, अभी कहाँ जाने वाला है हम लोग? काशीपुर। हाँ? काशीपुर। काशीपुर। तो गाइस, हम लोग अभी काशीपुर में जाने वाला है। कितना टाइम लगेगा, देखेगा। टैक्सी, ओ, क्यों जाम हो रहा है यहाँ पे? पूरा जाम हो रहा है। टीम लोग तो बैक साइड में है, अभी थोड़ा राइड करेगा, गाड़ी ले लेगा। उसके बाद हम लोग शॉपिंग करने से, शॉपिंग मॉल में जाए, शॉपिंग मॉल में जाके शॉपिंग करेगा। आज रात बैक करने के लिए कोशिश करने वाला है, गुवाहाटी में बैक करने के लिए। सो देखेगा, टाइम होगा ना नहीं होगा। सो अभी मूव कर रहा है हम आगे साइड। आप लोग को सिटी, कोलकाता सिटी थोड़ा दिखा देगा। टैक्सी तो वाइट टैक्सी भी है। ये एसी टैक्सी है क्या? एसी। वाइट वाला तो एसी टैक्सी है, ये येलो वाला टैक्सी है, सिंपल टैक्सी। तो इतना अच्छा है, आराम से हम लोग ऐसा घूम रहा है। तो देखा देगा गाइस आप लोग को जगह। Taxi duita kisam pai, aru bus to yate jai ase, city bus type na, Kolkata la. So etu white wala tu AC taxi ase, aru moikhan etu yellow dikhi ase na, etu tu non-AC na, simple wala taxi ase. Moikhan yate uthi na, etia jai ase, etu jai. Kone khumai ase aji? Khuma tu bhal pai, khuma tu bhal pai. Oh. Etu morning te botah tu ekdum bhal laga tu, morning morning ahi uthai dia tu na. Yes, yes. Etu check out tu very much different, you know. Nagaland te or Assam te 12 AM, 12 PM te thake to, 12 to 12 na. So yate to ene ase ki hotel te khumai se koile bi apni check out to 8 te thakibo. 8 AM te. 8 AM te. So 8 AM te to manu bishi bhag uthi na napai na. So moikhan bi olop na tupuni thik ba na, na kiba hoi na, rati te kuraise shopping kuri kena. After that, khuma tu moikhan thik bhabi rest kora nai, hoile bi olai jabole olaise. Kile koile aji kam khatam hoile khora hobo pare na moikhan. So we are moving on anyway. Jaga alag alag ase, niyam alag ase. Hoile bi moikhan etia move out kuri jai ase. Sabi, tupuni nahara to suku sabi to eneka ase. Yeah, बस ये क्या हो रहा है? Overbridge. This is overbridge, guys. Tan, tan, tan. क्या करेगा अभी? Morning morning में भी गाड़ी इतना रश है। अरे, दिन में तो पूरा पूरी रश हो रहा है यहाँ पे। Etia bhi gorom hobole shuru hoi ase de, gorom, bishi gorom ase yate na. Na pare, morning ase etu 8. To iman gorom ekta ase, din te kineka hobo. To moi la suggestion, best suggestion to, Kolkata te berai to winter time te beraile bishi bhal hobo. Jaga bhi bhal ase, sundor jaga ase, purana purana ghor bishi dikhi ase, na? Standard ekta ase, aru saman khan komti pai. Etu moi dikhi pai ase, hoile bi weather to at hamara gorom ase de. Kali 41 degree te uthise. Aji kiman uthibo etu bi mon dukh kurina rukhi ase, bishi gorom nahobo karne na. Dekho, flat eman ucha ekta ase. Yate ki likhi ase? Himadri. Himadri likhi ase de. Maha sundor ha. बारानगर, बारानगर। अच्छा जगह में जा रहा है ये। तो ये कौन सा ब्रिज है ये? टाला ब्रिज है। हाँ? टाला ब्रिज है। टालाबेरी ब्रिज। टाला ब्रिज। टाला ब्रिज है। Sara nai, sara nai. Moi thumbnail edit kora nai. सो पार करके जा रहा है अभी। Sundor, what a sundor place. Dekho, overbridge ase etu, manu berabole nai, eman sundor banaise. केविन स्टार, हम लोग केविन स्टार देख रहे हैं ना वहाँ पे। Etu flat to Kevin Star ase de, Kevin Star. Baranagar, thank you. Thank you for visiting, huh? Eta te likhi dia ase. What a beautiful place, guys. Oh, गाड़ी क्यों ऐसा घूम रहा है? Etia moikhan Sikkimpur, Sikkimpur jaga te ase, Sikkimpur koina ase. राइट, राइट लेगा। Dangor ekta dikhibo pare. North Suburban Hospital. So, यहाँ पे? हाँ, इधर से जाने वाला है। प्लाज़ा, BG प्लाज़ा, BG प्लाज़ा बिल्डिंग में पहुंच गया अभी। यहाँ पे रुकना पड़ेगा हम लोग। Thank you so much. Next time मिलेगा, हाँ। Thank you. अच्छा से चल के। Moikhan aha la dekhise aru moikhan etu ase BG Plaza, etu la flat te etia punchi ase de. So we'll have a discussion. Gari, kali chala gari etu ase. Etu tu loi jabole ase gari. And next gari karne moikhan, we gonna have a discussion right now. Gari khan yate pai ase. It's a good place. So guys, aji morning kali eku ekta loise, right? Aru aji tu van ekta etia yate loi ase. Eneka sundor ekta ase. Gari ekta loi loise, Mariani te loi jabole ase. So you can contact with us if you guys want to have this kind of car na. Ekdam sundor ase, bitor tip top condition, pura check kurise, etia kuri ase de. Eneka mocha ba. Khuli sabo. Wow, it's open na. Seat tu eneka ase. Yate phale ase ekta, and yate phale na, eneka ase. Pura sundor ase, bitor naya naya. Hey, 2000 kiman? 2018 la mal ase de, 2018 la. So BS4 ase de, BS4 ase guys. Too hot, too hot, guys. So we are moving on right now. Too hot, too hot in Kolkata. See, pura post number busy ase. 230 la bus rukhi ase de, number hisab te ahibole ase koi ase. Mumbai te eneka rukhile piche para bhat khaina pai jai. Oh, very nice. So guys, etia olop aram pai ase de, AC la taxi te etia bohi ase. Ami khan ke dekhai thaka nisna white wala aru na AC taxi ase. Bus para par kurina jai ase. 15 to 20 minutes. पानी कहाँ पे मिलेगा भाई? ये ठंडा पानी। जितना पेट्रोल गाड़ी में एसी ठंडा होता है, उतना डीज़ल में ठंडा नहीं होगा आपको। ये बात आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है। चाहे हम लोग बोलिएगा, आपका पेट्रोल गाड़ी है बोल के आपका, अपने आप को गुमान करता है। हाँ, हाँ, हाँ। पेट्रोल गाड़ी के एक्चुअली एसी पूरा चिल हो जाता है। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। सो, एक दिन पूरा बुक कर लेगा तो कितना होगा आपका दाम, लास्ट रेट? नहीं, नहीं, जगह पूछना होगा, कहाँ कहाँ जाइएगा, नहीं जाइएगा, पूछना होगा ना। ओ। तो पर डे हिसाब से नहीं। हाँ, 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 हाँ। करता है क्या? स्प्राइट आनी होगा तो बोलो। Cholo. City la train jai toh moikhan dikhibo pari ase. Train nohoi, etu tram koi. Tram, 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 electric pra chuli ase, see. Ei, etu side te electric touch kuri na na. Neelam Restaurant. ओह, नीलम रेस्टोरेंट। नीलम रेस्टोरेंट में पहुँच गया अभी हम लोग। अभी खाना खा लेगा। ये यूनिक चीज़ हम देख रहा है। यहाँ पे प्लेट जैसा है ना, ये प्लेट। पूरा ऐसे। थैंक यू, थैंक यू। Yes guys, etia moikhan yate bhat sat kha khatam hoise, background dikhai di ase, ekdam crowd jaga ekta ase. So I think etu tu school osor ekta ase naki, uniform para bacha khan tu bishi jama kurina ase. So bhat sat tu yate kina pai koile tu mas bishi jaga te mas hi pabo pari ase aru chicken pai ase, pork khan dusra khan tu eku pabole na pare de, aru bhat sabji tu kunuba kunuba jaga te bhal pai, bishi jaga te tu as a Naga manu na, moikhan toh jal cheez bishi khai, moikhan la sabji toh eman napai. Hoile bi tahan la sabji ingredients khan bishi thake na, dal khan moikhan khai na, plain khan kina banai na enia pai ase. So, etia bi eneka gorom ase na, hoile bi moikhan etia toh shopping wholesale jaga te olai jabo le ase. Olai jai kena kot kot jaga te shopping kuribo, etu apni khan opor te dikhai dibo de koina hotel te boha time te olop short video ekta banai na koi di ase. Jai ase, so let's see kinika gari pabo yate. Duita loise aru. Yeah. West Bengal Transport Corporation. Third wala car sai ase de, etu chutu ekta. Pura check kurina enika sai kena lobole kiba kuri ase. So, see, check kuri sai ase de, etia kini loi ase gari tu. Tinta wala etu gari tu separate loi jai ase. So go ahead. Indian Oil Bhawan par kurina jai ase etia. Indian Oil Bhawan. भाई साहब, ये कौन सा जगह है? हाँ? कौन सा जगह है ये? बालीगंज। बालीगंज। पीसी चंद्रा ज्वेलर्स। मालिक। G5. मालिक को देना पड़ता है आधा। तो तेल भी अपना। जगह इतना अच्छा दिख रहा है। Naga laga ghorom ase, juice khai ase de, mango para bana ase. Direct machine para direct mango banai ase, pure mango. Nice one. Kolkata New Market te etia ponchi jai ase, bag khan. 300, होलसेल 300। सब 300, 300 है ना? ये लो, कोई भी लो, होलसेल। 300। 300, लड़की लोग का बैग है। 300। हाँ? दीदी कारण ना? देखेगा अभी। 300, 300 ase koi, dusra jaga kine ase, moi etia first shopping kuri lobo de, guys. कोई भी लेगा 300। Oh, guys, this is a New Market, Kolkata. So we are moving on right now. Saman bisari ase hoile bi. Sob ke sai na bira hobo na bira ase. Koi bari kote jai ase? Naga manu. Oh, konto? 30, 30. ये 100 है ना? हाँ। Etu 100 koise, guys, so let's see, kinibo nai? Pura etu 30, 30, 30, 30 la ase. ये भी 30 है ना? हाँ। Pura puri 30, 100 la loise. Etu bole besi dangor ase, lobo na pare. चलो, हमको भी दीजिए। शॉपिंग करने के लिए पूरा आदमी यहाँ पे आ रहा है, न्यू मार्केट। So we are moving on right now. Oh, bag la dukan, etu bag la dukan. Lipstick khan. Bhitor te jabo, pabo nai sabo de. Wow, pura crowded, crowded. Manu bishi hoi. Manu over rush aru gari sabo. Oh my goodness. Etia ami market tu gorom gorom ase. So guys, New Market para etia ghorai jai ase, over exhausted. Sob saman lobole para nai, taratari rati hoi jai ase na. So ghorabole eman dur na, etu karone ki ki lobole ase olop loi loise. So gari still rush out here. Etia olop aram pai ase. See. Etia ghorai jabo bhat khabo, etia bi bhat kha nai, pura dukh pai ase na. So ghorai na bhat khabo, rest kuribo, kali kote birabo paribo sabo. So have a good night, guys. Thank you so much for watching and keep supporting by like, subscribe and share. Bye bye.